ʻOia mau, e fārerei tātou i te mahana, nō niʻa ia te tuhaʻa nō te haʻapurororaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, mai roto atu tā tātou pū. Nō reira e fānaʻo ia tātou i te mahana, nō te mea te moʻorea tātou i te mea, nō reira tātou e faʻaroʻo mai nei, tātou o te mātau i te faʻaroʻo mai i tā tātou parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, māuruuru tō tātou fārereiraʻa i te mahana e nā te Atua ia tātou e tauturu mai. Nō reira, nā reira noa vau e ani tō tātou taeaʻe i ʻōmua tātou i tā tātou ʻāparauraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, nā roto i te hōʻē pure. E pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Metua mana hope i te raʻi teitei, Iehova. Tē ʻoaʻoa nei ā mātou i te faʻateiteiraʻa i tō ʻoe ra iʻoa moʻa e mana i te parautiʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tē ʻite atu nei mātou i mua iā ʻoe, tō mātou Metua, nō te mau tumu parau atoʻa ia tā ʻoe hinaʻaro ra e faʻaʻite e haʻapiʻi iā mātou i te poʻipoʻi ʻāpī. Nō niʻa i te parau nō te mau feiā e arataʻi i te nūnaʻa. Nō reira tō mātou Metua, tē ani nei mātou i te pūai mana hope o tō ʻoe na vārua maitaʻi, ʻia pārahi mai roto ia mātou, nō te arataʻiraʻa, nō te faʻaitoitoraʻa, e nō te haʻamāramarama atoʻa ra ia mātou, i niʻa hoʻi i te mau parau atoʻa tā ʻoe hinaʻaro e haʻapiʻi iā mātou i te poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, tei ʻāmui mai i mua iā ʻoe i teie taime, e tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia mātou, i roto i te mau haʻapurororaʻa atoʻa i terā vāhi e terā vāhi. E nā te mana hope o tō ʻoe na vārua maitaʻi, i roto i te iʻoa o Ietu Metia, e arataʻi i te mau tāpura ʻohipa atoʻa e tae noa atu i te taime e faʻaoti ai ia mātou. Tā mātou te pure pūpū nei i mua iā ʻoe, fāriʻi aroha mai. ʻĀmene. Nō reira māuruuru, māuruuru nō tō tātou pure i te mea nei, haʻamāuruuru maitaʻi tātou taeaʻe Noel. Nō reira, ʻia usu nei, tātou taeaʻe Iere, Noel, ʻua hinaʻaro atoʻa mātou e faʻatae mai i te ʻītuʻi i te tāpaʻo aroha nō tātou mau taeaʻe mau tuahine. I te peu e tei roto i te fāriʻi mai, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e ia nehenehe tō te Atua e tauturu mai ia ʻoutou i te mea nei. Te mea nei atoʻa tō tātou mau taeaʻe mau tuahine i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, tei mātau atoʻa i te faʻaroʻo mai i tā tātou tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō reira fāriʻi mai tāpaʻo nō te aroha i te mea nei. Nō reira, nō te mahana nei, tē fānaʻo nei ia tātou i te tuhaʻa hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te tuhaʻa 13, ʻo tā tātou e fānaʻo nei i te mea, i te faʻaroʻo mai i te mau manaʻo. Nō roto mai mātou nei, te mau taeaʻe, tē nehenehe e tauturu ia tātou, e te arataʻiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie poʻipoʻi. Teie, nā reira vau e ani tātou taeaʻe Noel, nō niʻa hoʻi teie tuhaʻa, te tumu parau mau, te mau faʻatere i ʻĪteraʻera. Teie ia, e aha paʻi te faufaʻa tā tātou e tāpeʻa mai i niʻa i te manaʻo, nō niʻa hoʻi te mau faʻatere i ʻĪteraʻera? Tē vai ra te manaʻo tō ʻoe, nō niʻa hoʻi te tumu parau. Parau nā hea te parau nō te mau faʻatere i ʻĪteraʻera, tē ʻite ra ia tātou, hōʻē ia taʻata tei tiʻa mai, e nāna e arataʻi i te pupu taʻata. E haʻapiʻiraʻa atoʻa tāna e hinaʻaro e hōroʻa i roto, e nā mua roa rā, ʻia riro ʻōna taʻata faʻatere, e hiʻoraʻa maitaʻi i mua i te aro o te nūnaʻa. Terā te manaʻo mātāmua tā ʻoe hinaʻaro ra e faʻaʻite, nō niʻa i te parau nō te faʻatere. E, māuruuru, māuruuru maitaʻi te manaʻo a te taeaʻe Noel, teie. Nō niʻa hoʻi te parau te mau faʻatere, i roto i te tuhaʻa 13, tuhaʻa hopeʻa teie nō te toata, e te hopeʻa o te matahiti, tē faʻahiti pinepinehia ra te parau nō ʻEtera e ʻo Nehemia. Teie, nō te aha tāpeʻahia mai te piti nā ʻaito, ʻo tē nehenehe tātou e ʻāparau, nō niʻa hoʻi te parau o te mau feiā faʻatere? Pāpā Iere, tē vai ra te manaʻo nō niʻa i te manaʻo nō tātou taeaʻe ʻEtera e Nehemia. Māuruuru, māuruuru nō tā tātou manaʻo. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē parauhia ra i te tuhaʻa o te tāpati, te parau nō te mau faʻatere, faʻatere ʻĪteraʻera. I roto i te ʻīrava tāmau, Nehemia pene 12 ʻīrava 8. Tē parau ra i te mau ʻāti Levi: ʻo Ietua, ʻo Binui, ʻo Tamariera, Tamamiera, ʻaia, Tatamiera, e ʻo Terebia, e ʻo Iuta, e ʻo Matania, ʻoia e tōna mau taeaʻe, ʻo tei arataʻi ia i te haʻamaitaʻi i roto i te hiero. Nō reira, teie te mau mea, te mau arataʻi, tē parauhia te mau arataʻi. Teie te mau arataʻi, arataʻi nei te parau o te Atua, i roto i tō rātou oraraʻa i mutaʻa iho ra. Nō reira, teie te ʻīrava tāmau, mea haʻapiʻi i te mea tiru, ʻīrava tāmau, e rere te reira i roto i te reira te pene 8, ʻīrava 12. Nō reira, nō tātou i teie mahana, terā ia te mau faʻatere arataʻi mai na, i roto i tō rātou oraraʻa. ʻUa rave rātou i te hinaʻaro o te Atua, mai tā te Atua i faʻaue ia rātou. E i muri iho ra i te reira, te mau ariʻi i muri mai, ʻua rave rātou i te ʻino i mua i te Atua. Nō reira, terā ia te ʻohipa i tupu nei i te anotau o te mau arataʻi, i ʻore ai rātou, te Atua e māuruuru i te feiā i ʻore i haʻapaʻo i tōna hinaʻaro. Nō reira, nō tātou i teie mahana, faʻaitoito tātou i te haʻapaʻo i tō te Atua hinaʻaro, ʻia māuruuru te Atua ia tātou. Tae te mau manaʻo nō te Atua mata. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. ʻUa hinaʻaro nō, hoʻi mai tātou, hoʻi mai tātou i te pene 8 i te Ieremia. E tāmata tātou te hoʻi mai, mai te ʻīrava 8, haere mai te ʻīrava 12, ā. Tē nā ʻō ra, taiʻo māramarama maitaʻi iho ra rātou i te ture a te Atua, e ʻua faʻaʻite i te auraʻa. E ʻite aʻera rātou i taua parau i taiʻohia ra. ʻUa parau atu ra te tāvana ra, ʻo Nehemia, e te tahuʻa papaʻi parau, ʻo Etera, e te mau ʻāti Levi, tei haʻapiʻi i te mau taʻata ra, e mahana moʻa teie nā Iehova, tō ʻoutou Atua ra. ʻEiaha e auē, ʻeiaha e ʻoto. ʻUa ʻoto anaʻe hoʻi te taʻata atoʻa i te ʻiteraʻa i taua parau ture ra. Nō reira, i niʻa paʻi i terā uiraʻa, nō te aha paʻi ʻo Etera, e ʻo Nehemia, te nā taʻata e faʻahiti pinepinehia i roto paʻi i teie tuhaʻa hopeʻa nei, ā. E hiʻo na tātou i te ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra te tāvana ra ʻo Nehemia. Terā nei, terā ia te auraʻa, e ʻite ia tātou i ʻō nei ē, te tiʻaraʻa o Nehemia, e tāvana. E? ʻA tahi ia. E ʻo Etera, tōna tiʻaraʻa, e tahuʻa, e papaʻi parau. E, nā? Pēneiaʻe paha nō reira ia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati tāpeʻa mai ai, ʻia nō te mea, rāua te mea faʻahiahia, mea hiʻo na ra tātou, e ʻua, tō rāua oraraʻa, e te tuhaʻa, e te ʻohipa tā rāua e rave ra, mea tāʻiri, mea tāʻiri, tā tātou i ʻite mai i roto paʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa e te tōtā, tā tātou e haere mai nei. Teie nei, e aha paʻi te mea ʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro e tāpeʻa mai, i roto paʻi i te piti nā taʻata. Tē vai ra hōʻē haʻapiʻiraʻa, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro e vaiiho mai i roto ia tātou i te mahana, nō niʻa hoʻi te parau o te mau feiā faʻatere, ā? Faʻatere, e aha te manaʻo, te taeaʻe Papa Noel? ʻAita, e piti teie nā taeaʻe i tuʻuhia mai ra i mua ia tātou, ā? ʻOia hoʻi teie ʻo Etera, e teie atoʻa ʻo Nehemia, e tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua haʻamoʻahia nō te Atua i te faʻatupuraʻa i te mau ʻohipa atoʻa i faʻauehia e te Fatu. Nā ʻō ia tāua ē, nō tō rātou here, nō tō rātou here i te Atua, tē tiʻaturi ai ia rāua, ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaue ia rāua, nō te arataʻiraʻa i te tamariʻi Iteraera. Nō reira teie nā taeaʻe toʻopiti atoʻa i tuʻuhia mai i mua ia tātou, teie nā tāvini haʻapaʻo maitaʻi, ʻo Etera rāua ʻo Nehemia, nō tō rāua ia pūpūraʻa ia rāua, tō rāua tiʻaturiraʻa, tō rāua faʻaroʻo i roto i te Atua mau. Terā ia te tahi. ʻAita, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Noel. Teie nei, hinaʻaro noa vau e ani i tō tātou taeaʻe Papa Iere. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 8, taiʻo māramarama maitaʻi iho ra rātou i te ture a te Atua, e ʻua faʻaʻite i te auraʻa. E ʻite aʻera rātou i taua parau i taiʻohia ra. Teie nei, e hiʻo-na-hia, e piti teie manaʻo i ʻō nei, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua taiʻo māramarama iho ra rātou i te ture a te Atua, e ʻua faʻaʻite i te auraʻa. Teie nei, e ui tātou, teie paʻi ture taiʻohia, tei roto i te mau feiā ʻaita rātou i te ture a te Atua, ʻaore rā te mau feiā ʻo tē ʻite i te ture a te Atua? Papa Iere. E, māuruuru i tā mau manaʻo nō te mea, i taiʻo māramarama maitaʻihia, nō te mea ʻaita paʻi te taʻata e haʻapaʻo ra te parau, te parau nō teie ture. Tae noa tā rātou, nō reira, i roto i te anotau ia Iotia, ʻua haere Iotia i te hiero, e ʻua ʻitehia mai e Hiritia te puta ture. E ʻua taiʻohia te reira parau i mua i te ariʻi, e ʻua taiʻo atoʻa te ariʻi i mua i te taʻatoʻaraʻa, e aha te ʻohipa i tupu, e ʻua haʻapaʻo rātou i te reira. Te mea ia tā te ariʻi i parau, e au rātou i haʻapaʻo i te ture a te Atua. Nō te mea teie ture, te ture, te puta ture tā Mōte i pāpaʻi, tā rātou ia mau ture faʻaʻohipa ra, nō te mea mātau rātou, te taʻata e haerehia ana e te taʻata i te reira taime, te mau tau, e pūpū rātou i te tā rātou tūtia ʻanimara. I mua i niʻa i te fata, tā rātou i hāmani, nō te pūpū i tā rātou tūtia, nō te faʻaoraraʻa ia rātou. Nō reira i teie mahana, e māʻitihia teie nau taʻata, nō te mea nau taʻata teie tā te Atua i ʻite, mea maitaʻi rāua nō te arataʻi i te pupu taʻata o te Atua, i māʻitihia ʻo Nehemia e ʻo Ezera, nō te rave i te reira tuhaʻa. Nō reira te ʻohipa ia tā Nehemia e rave, nō te pohe mai tātou i te taime ʻōpua rātou e patu i te ʻāua. Te aha te ʻohipa tē parau ra Nehemia, te mau taʻata, hōʻē rima i niʻa i te ʻohipa, hōʻē rima i niʻa i te mauhaʻa tamaʻi. Nō reira, i haʻamanaʻo mai te ʻenemi, ʻaita rātou e vaiiho, e ʻaro iho ā rātou i te ʻenemi. Nō reira, haʻamāuruuruhia rā te Atua, nō te mea ʻua ani rātou i te Atua nā mua, e pure ʻo Nehemia i te Atua, ʻia tauturuhia te ʻohipa tā rātou e rave ra. Nō reira, nō tātou atoʻa i teie mahana, tā tātou atoʻa e faʻaitoito atoʻa tātou, ʻia ani tātou i te Atua nā mua roa, hou ā tātou haʻamata atu i tā tātou mau ʻohipa atoʻa. Nō reira te parau ra a Ietu i te Mataio, pene 6, ʻīrava 33, e mata ana i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna, ʻia ʻāmui atoʻa mai taua mau mea atoʻa ra ia ʻoutou. Nō reira tātou i teie mahana, tā tātou atoʻa e faʻaitoito, ʻia riro atoʻa tātou mai ia Ezera rāua ʻo Nehemia, ʻo roto i tō rātou oraraʻa. Māuruuru, teie ia te tahi mau manaʻo. Ā, māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Ere. Teie nei, tāmata na e tātou e huri noa mai māʻohi i te muri, te parau nō tā tātou tuatāpaparaʻa, mai te mea ra, ʻua ʻāfaʻi tītī te Atua i te tamariʻi ʻĪteraʻera i Papuronia, nō te hara tā rātou i rave. Nō reira nei, e 70 matahiti. Teie nei, terā huru hara tō rātou, ʻua ʻāfaʻi te Atua ia rātou i Papuronia, ʻaita e hau atu te mea. Te maitaʻi nō te mea Papuronia, e nūnaʻa ʻEtene teie, nō reira nei. Teie nei, i roto i te ʻoire nō Papuronia, 70 matahiti, e aha te huru te oraraʻa o te nūnaʻa taʻata tō te Atua, i roto paʻi i te pupu taʻata ʻEtene paʻi i Papuronia. E ʻite ana e, e riro te nūnaʻa taʻata, te ora i te oraraʻa fifi faʻahou atu ā, nō te aha, nō te mea, tē nā ʻō ra paʻi te parau a te Atua, ʻua parau te Atua, e ʻeiaha ʻoutou e tāʻati atu i te mau tamariʻi a te taʻata. E, ʻeiaha ʻoutou e horo tā ʻoutou mau tamariʻi tamāhine, tamariʻi tamaroa, nā, e haʻapūpū nō te mau, i te mau ʻEtene, e te reira te ʻohipa i te hiʻo ra, te huru, te ora, tō rātou oraraʻa i Papuronia. ʻAita ana te reira i riro nō te mau perofeta e fifi, nō te aha, nō te mea, mea ʻohipa rahi, ʻia pātiʻi e faʻaroa hau te huru o te oraraʻa o te pupu taʻata o te Atua, Papi Noel. E. Nā te Atua teie tono ra. Te tono ra ʻōna i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i haere atu i Papuronia, e tē ʻite ra tātou te mau ʻohipa i tupu atoʻa i Papuronia. E te ʻohipa e tupu ra i Papuronia, e te mau ture atoʻa tāna e parau ra, ʻeiaha paʻi rātou ʻia tāʻati atu i ʻō mai. Nō te aha paʻi ʻeiaha e tāʻati i te mau taʻata nō terā fenua? Nō niʻa iho i te mau peu tā rātou e rave ra. Nō niʻa i te mau peu tā rātou e rave ra, i parau ai rātou ē, ʻeiaha paʻi ʻia tāʻatihia atu i te mau taʻata i tā rātou ʻāpeʻau, nō te mea, e riro atoʻa i te reira, ʻo rātou te riro atoʻa atu, i roto i te faʻanahoraʻa a te mau feiā. Nō reira ia teie parau e, i parau e, ʻeiaha rātou e tāʻati, mai te tonoraʻa ra i taua vāhi ra, nā te Atua teie tonoraʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera, tamariʻi haere ʻō, e terā paʻi te tahi manaʻo, tē nehenehe e tāpaparau atu i niʻa i teie nei tumu parau tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Ok, māuruuru maitaʻi ā, te taeaʻe Noel. Nō reira, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa o Tāpati, e mau hiʻoraʻa faʻatere rarahi o Etera, e o Nehemia, haʻamoʻahia, e? Terā ia te ʻō, faʻataʻahia, ā? Faʻataʻahia rāua nō te Atua, e te faʻatupuraʻa i te mau ʻohipa i faʻauehia e te Fatu, tō rāua here i te Atua, tei tūraʻi ia rāua e tāvini haʻapaʻo maitaʻi. I te parau mau, tō rāua haʻapaʻo maitaʻi te pū o tā tātou tuatāpaparaʻa. Pāpū. Reira nei? Reira tātou i te ʻite nei ē, e mea taʻa ʻē mau o Etera, o Nehemia, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu i roto i te rāua rima nō te tamariʻi ʻĪteraʻera. Reira nei? Teie nei, e Papiere, te vāhi faufaʻa rahi atoʻa i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi e hōʻē manaʻo, te hiʻoraʻa o te feiā arataʻi. Reira nei? Tē faʻahiti, tē hōroʻahia mai ra te tahi mau taʻata ānei, ʻaore mau perofeta ānei, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie tuhaʻa, nō Ropoama, reira nei, nō Petero ānei, nō Iotia ānei, nō Tepora ānei, nō Ahaba. Teie nei, i roto paʻi i te huru o teie mau taʻata, mai te mea ra, tē vai ra, tē ʻitehia ra te ʻino, e tē ʻite-atoʻa-hia ra te maitaʻi. Reira nei, nō te aha paʻi teie faʻahiʻoraʻa, nō niʻa hoʻi i teie mau taʻata, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e tuʻu mai i mua ia tātou, e aha te manaʻo tā Māuruuru, te parau paʻi nō teie ariʻi o Rehopoama, i roto i te mea o Rehopoama, o teie tamaiti a Toromona. Nō te mea i muri aʻe i te pohera'a Toromona, teie te tamaiti tā Toromona e faʻariro ai ariʻi. Mau ia o Rehopoama. E aha te ʻohipa i tupu? Nō te hara tā Toromona i rave, ʻua riri te Atua iāna. Tē parau ra te Atua ia Rehopoama, ia Toromona, e haʻapararī au i teie pātireia. E ʻaita rā vau e rave i tō ʻoe anotau nei, ʻia tae rā i te anotau o tā ʻoe tamaiti, e reira vau e haʻapararī ai i teie pātireia. E 10 pātireia e hōroʻahia i te hōʻē tāvini tō ʻoe, e piti i roto i te rima o tā ʻoe tamaiti. ʻO reira, teie ia te tamaiti o Rehopoama, i te taime ʻōna i faʻarirohia e ariʻi, ʻua tītau ʻōna i te mau taʻata atoʻa, te mau ʻāti ʻĪteraʻera atoʻa, te ʻāti Iuta, ʻia ʻāmui mai i te vāhi reira ʻoia e faʻarirohia e ariʻi. E teie nei, tē parau nei te mau taʻata, ʻua faʻateimaha tō ʻoe metua tāne ia mātou. ʻUa tuʻu mai te tuto i niʻa ia mātou, tā mātou e hinaʻaro nei tā ʻoe, e au ʻoe i haʻamāmā i te tuto tā tō ʻoe metua tāne i tuʻu mai ia mātou. E parau ra te ariʻi ē, e hoʻi ʻoutou, e toru mahana i muri iho hoʻi mai. Hoʻi mai reira e faʻatītīʻaifaro i teie ʻohipa. Toru mahana i muri iho hoʻi mai nei rātou. E aha te ʻohipa i tupu, e tē parau nei te mea, e au paʻi i haʻamāmāhia te tuto i tuʻuhia i niʻa ia rātou. Tē parau ra rā o Rehopoama i teie nūnaʻa, te nūnaʻa ʻāti ʻĪteraʻera, ʻāti Iuta. ʻUa papaʻi tōʻu metua tāne ia ʻoutou i te papaʻi mau. Terā e papaʻi mai ia ʻoutou i te ʻōterepe. Teie tōna auraʻa, e tāʻirihia rātou i te rāʻau nehenehe, rāʻau taratara, e nehenehe parau. Te reira te mea, te tāʻiri, e haʻavī iho ā ʻōna, hau atu i tā tōna metua tāne i rave. ʻO reira te ʻohipa ia e tupu, teie nei ʻua faʻataʻahia. 10 ʻōpū i roto i te arataʻiraʻa a Ieropoama. E piti nā ʻōpū, ʻoia te ʻōpū o Iuta e te ʻōpū o Peniamina, tei roto ʻōna i te, ʻua peʻe rātou i niʻa i te arataʻiraʻa a Iuta, ʻo Iuta tō rātou upoʻo i te reira taime. ʻO reira, i roto i tō rātou oraraʻa, te ʻohipa ia e tupu nei te anotau ia Rehopoama. E ʻua parauhia, ʻua ani ʻōna i te feiā ʻāpī, e tā te feiā ʻāpī parau, parau ʻoe, faʻaʻite atu ia rātou. Tā tōʻu metua i nā reira ia ʻoutou, mea marū roa te reira e hoa te papaʻi mau. Mea tāʻu rā, ʻua hau atu ia i tā tōʻu metua i rave ia ʻoutou. ʻOia, nō tātou i teie mahana, te papaʻi e tupu i taua mahana ra, tā teie ariʻi, tā Rehopoama i rave. Nō te mea ʻua ʻōpua ʻōna e aro, e ʻāmui faʻahou ia ʻĪteraʻera. Tē parau ra te Atua i te perofeta, haere ʻoe e parau ia rātou, e hoʻi tō ʻĪteraʻera i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, e hoʻi Iuta i roto i tōna ʻutuāfare. Teie ʻohipa nā, e ʻere nā te taʻata i nā reira, nāʻu, nā te Atua, te reira ʻohipa i faʻatupu. ʻO reira i ʻore ai i aro faʻahou ʻĪteraʻera e ʻo Iuta i taua taime ra. Teie te mau manaʻo. Māuruuru mai. E tātou, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Thierry. Teie, hiʻo na tātou te ariʻi. Tē vai ra tōna faʻatura i te mau taʻata e haere mai e fārerei iāna. E tē vai atoʻa ra tōna faʻatura i te mau feiā paʻari. E te faʻatura atoʻa ra i te mau feiā ʻāpī. E rā, ʻua tāmata ʻoia e ui i tō rātou mau manaʻo. Teie, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou mea haʻapiʻiraʻa Tāpati, i te tahi taime, tē ʻōpua ra te tahi mau feiā faʻatere, i te rave i te mea ʻino. E rā nei, tā te Atua faʻanahoraʻa e tāna ʻōpuaraʻa, ʻia rave te mau feiā faʻatere i te mea maitaʻi, nō te ʻāfaʻi i te nūnaʻa, i te taʻata i te Atua ra. Teie, nō te aha paʻi teie mau taʻata e rave ai i te mea ʻino ai? Noël? E, nō reira te parau ra tātou te parau nō te feiā arataʻi. ʻEre? I roto i tā tātou parau, tē nā ʻō ra ē, ʻua riro atoʻa te mau hiʻoraʻa o te feiā faʻatere, mea maitaʻi, ʻaore rā, mea ʻino. E piti ia ʻohipa teie e tuʻuhia mai ra i mua ia tātou. Nehenehe te feiā arataʻi e riro ei feiā ʻino, e ʻaore rā, ei feiā maitaʻi i roto i tā rātou arataʻiraʻa. I roto i te parau tā tātou e hiʻo mai ra nō Rehoboama. E aha te mea, te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai i ʻō? Nō te mea tē ʻite ra tātou ē, tē faʻaʻite ra teie mau ʻĀti ʻĪteraʻera i tō rātou mau fifi i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. E i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa, nā te ariʻi ia e tātara i te teimaha o teie hopoiʻa tā rātou e amo ra. E tē nā fea ra i roto i tā tātou parau, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua ui aʻera te ariʻi ʻo Rehoboama i te mau taʻata paʻari i tiʻa i mua i tōna metua ia Toromona. Tē nā ʻō ra, e nāhea rā vau ʻia parau atu i teie nei? E aha paʻi tāna parau e parau? Inā i mua i teie ʻohipa e faʻaʻitehia mai ra e te ʻĀti ʻĪteraʻera, tei roto rātou i te hōʻē ʻati rahi, te hōʻē teimaha rahi. E ʻua tano tōna haereraʻa e fārerei i te feiā paʻari. E i reira tātou i ʻite ē, e aha te pāhonoraʻa a te feiā paʻari e pāhono mai. Tē nā ʻō ra ē, ʻua parau maira, nā ʻō maira, ʻia auraro ʻoe i teie nei mau taʻata. Terā ia te mea tāpaʻo mātāmua roa tā te mau feiā paʻari e parau ra. Tē ʻite ra ʻoe, tē fifi ra teie mau feiā, ʻua teiaha tā rātou mau tuto. E te mea mātāmua ra, ʻia auraro ʻoe ia rātou, e ʻia faʻaroʻo ʻoe i tā rātou mau autāraʻa. E aha rā te ʻohipa i tupu i roto ia Rehoboama? ʻAita ʻo Rehoboama i faʻaroʻo i terā reo parauhia mai e te feiā paʻari. Haere atura ʻōna e ani i te feiā ʻāpī, tītau atu i te manaʻo o te feiā ʻāpī. E ʻere ia hōʻē huru pāhonoraʻa tā te feiā ʻāpī i pāhono mai iāna. E te mea, terā ia te mea tā tātou e tāpeʻa mai. E aha te ʻohipa tāna i rave, ʻua haʻamāmā ānei ʻōna i terā hopoiʻa teimaha i amohia mai e te mau taʻata? ʻAita, ʻua faʻateimaha faʻahou atu ā ʻōna. Te tiʻaturiraʻa o te mau feiā ia Rehoboama ra, e reira terā teimaha rahi o te tuto tā rātou e amo ra, e reira e māmā mai ē, ʻaita rā, ʻua faʻateimaha faʻahou atu ā ʻōna i niʻa iho. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e teie nei, ʻua faʻateimaha tāʻu metua i te tuto i niʻa ia ʻoutou, e ia au te faʻarahi i taua tuto ra nō ʻoutou na. ʻAita ʻōna i haʻamāmā mai i te tuto, faʻateiaha faʻahou atu ā. E aha te ʻohipa, te faʻaotiraʻa, ʻia taiʻo mai tātou te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, e ʻia hiʻo aʻera tō ʻĪteraʻera atoʻa ē, ʻaore taua ariʻi ra i faʻaroʻo ia rātou. Tē ʻite ra ia tātou, e aha ia te ʻohipa tā te ariʻi i rave. Mea maitaʻi, ʻaore rā mea ʻino? Inaha hoʻi ē, tē auē ra te nūnaʻa i te parauraʻa ē, teimaha mātou i mua i te mau tuto atoʻa. E ʻua haere ʻahau mai te ariʻi e haʻamāmā rā, faʻateiaha faʻahou atu ā i te tuto i amohia ra. Tē ʻite ra ia tātou, te huru teie o te arataʻi. Nehenehe te arataʻi e arataʻi te hōʻē taʻata i niʻa i te mea vāhi maitaʻi, e nehenehe atoʻa e tūraʻi roa atu i roto i te ʻino. Te tahi manaʻo tāʻu e hinaʻaro e tātara. Māuruuru maitaʻi, Noël. Teie, tē ʻite mai ra tātou, tē vai ra te parau nō Petero mā, ʻua ʻite tātou te mau ʻohipa i roto i tō rātou oraraʻa, e tae noa atu ia Hotia. ʻO te ʻite-atoʻa-hia te parau nō te reformatio, i roto i tōna oraraʻa faʻaroʻo, ha? Tepora, e tae noa atu ia ʻAhapa. Teie, tē nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, i te tahi taime, ʻua rave te mau arataʻi ʻino i te ʻohipa maitaʻi. Voilà. ʻĀreʻa te tahi mau arataʻi maitaʻi, ʻua rave ia i te mea ʻino. Rānei? Teie, haʻamanaʻo vau i roto paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie paʻi tuhaʻa. Te vai nei te nāhea parau nā, e parau tātou e ariʻi ʻino. E ariʻi ʻētene. Mai te mea ra, ʻua riro atoʻa te ariʻi, e hiʻoraʻa nō te mau arataʻi, nō te aha, nō te mea, ʻua māʻiti taʻa ʻē atoʻa te Atua iāna, nō te rave te ʻohipa tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia rave. Rave noa mai tātou te hiʻoraʻa nō Turo, e rānei? Turo, te ariʻi teie nō Peretia. E tē nā ʻō ra paʻi, i teie nei mai tātou i roto i teie pene 44, 45, tē faʻahiti ra te Atua te parau nō Turo, ʻo ia te tiaʻi māmoe. E tē nā ʻō ra te 54, ʻīrava 1, e ʻua faʻatāhinu ʻoia ia Turo, nō te rave i tāna tuhaʻa ʻohipa. Hiʻo noa tātou i ʻō nei, ā, nehenehe atoʻa te reira e tauturu mai ia tātou. E nō reira, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻo vai tei ʻore ā i ʻite i te reira i roto i tōna hiʻoraʻa, tōna iho oraraʻa. Te vāhi fifi ra, e faʻatere, e ʻimi rahi tō tātou, tō ʻoutou huru. Te tahi taime, niho noa tō tātou huru, nehenehe te taʻata e fāriʻi, e niho tō tātou huru, e ʻitehia te ʻino. Ia nei? Teie, papi ʻere. Teie paʻi hiʻoraʻa, te faʻahiʻoraʻa nō tātou, nō ʻoe te mau feiā faʻatere, ʻo te faʻatere ʻino, ʻore faʻatere maitaʻi, te reira huru ʻaita teie tau, ā? Māuruuru paʻi i te reira manaʻo. Nō reira paʻi i roto i te anotau o teie mau ariʻi, mea rahi te ariʻi māʻitihia. Nō te mea, tō te parauraʻa te mau taʻata e hinaʻaro atu i te ariʻi nō rātou. Haere fārerei ia Tamuera. Parauraʻa e taʻo ana tamariʻi ʻaita e haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o te Atua. E, ʻua ʻoto Tamuera. E faʻaʻite ra te Atua. Riri Tamuera i te aniraʻa e hōroʻa i te tahi ariʻi nō rātou. Teie ia te hōhoʻa, faʻateiahahia. Nō reira, te anotau ia Tamuera, te parau ra Tamuera e tā rātou, ʻo Iehova tō ʻoutou ariʻi. ʻAita rā rātou i tiʻaturi i te reira. Hinaʻaro hoʻi rātou i te ariʻi nō rātou, e rātou faʻaʻite atu ra tā Tamuera i te ʻohipa tā te ariʻi e rave nā rātou. E rave te ariʻi tā ʻoutou mau ʻōvine maitaʻi nō tōna mau tāvini. E te mau fenua maitaʻi, tā ʻoutou mau tamariʻi e riro ei tāvini, e riro ei tunu māʻa. Tā rātou ʻohipa e rave, te anotau ia Tamuera. E te tae ra mai teie mahana, tae ra mai ia Rehopoama. Terā ia tā rātou, e ʻite ra ʻua faʻateiahahia rātou, te tūtō i niʻa ia rātou i te anotau ia Toromona. Terā te huru o te ariʻi, ʻua tano hoʻi tā te ariʻi arataʻi ra, nō te mea te reira te mea e faʻaarahia ia rātou, ʻo Iehova tō rātou ariʻi, ʻaita rā rātou i māuruuru i te reira. Nō reira nō tātou i teie mahana, faʻaitoito atoʻa tātou, ʻia riro noa tō tātou Atua i ariʻi nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, e hoʻi mai tātou i te anotau ia Ieropoama, ʻua māʻiti te Atua ia Ieropoama i ariʻi. E ʻua hōroʻahia 10 ʻōpū i roto i tōna rima. E aha tāna ʻohipa i rave? ʻAita ʻōna i rave i te hinaʻaro o te Atua, ʻua rave rā ʻōna i tōna iho hinaʻaro, ʻua hāmani ʻōna e piti tāfa, hōʻē i ʻō Tana, hōʻē Petera, te parau ra ʻōna e ʻoutou e ʻĪteraʻera, ʻaita e faufaʻa nā ʻoutou e haere roa i Ierutarema haʻamori ai. Teie tō ʻoutou Atua i ʻō nei, hōʻē Petera, e hōʻē i ʻō Tana, e reira ʻoutou e haʻamori ai. Tā te ʻohipa te riri o te Atua ia Ieropoama, i ʻore ai Ieropoama i tae nei i te hōʻē faito maitaʻi e tae noa atu i tōna poheraʻa. Nō reira, tā te ʻohipa e tupu, mau taʻata terā i māʻitihia e te Atua, ʻaita rā rātou i haʻapaʻo i tō te Atua hinaʻaro. Mai teie ia Turo, mai tā tō tātou taeaʻe, e Vincent e parau ra, ʻo Turo, te parau ra ē, e ariʻi ʻētene teie. Mea rā te parau ra te Pīpīria, te parau ua faʻarātea ana ʻo Isaia i te parau ē, ʻua faʻatāhinu te Atua iāna, e tōna rima ʻatau tei roto i te rima o te Atua, arataʻi noa ai, nō te aro i tōna mau ʻenemi. Nō reira te ʻohipa ia tā Turo i rave, i roto i tōna oraraʻa ʻo Tariu, e tae noa atu i te hopeʻa o tō rāua oraraʻa. ʻUa rave rātou i te hinaʻaro o te Atua, e tae atu i te hopeʻa o tō rātou oraraʻa. ʻO reira tātou i teie mahana, faʻaitoito tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, e riro atoʻa tātou, e mau tāvini maitaʻi nō te Atua, ʻia peʻe tātou i tō te Atua hinaʻaro, tae i te tahi mau manaʻo, e tauturu ia tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru te taeaʻe Ere. Teie te vāhi faufaʻa rahi o tā tātou haʻapiʻiraʻa, teie nā taʻata, ʻo Etera rāua ʻo Nehemia. Te vāhi faufaʻa rahi paʻi e hiʻo mai tātou i roto paʻi i terā fifi i te mau tamariʻi a Iteraera, e te Atua. ʻUa topa te tamariʻi a Iteraera i roto i te hara rahi mau. E, ʻua rave i te mau peu tiʻa ʻore, e rā nei. E nō te Atua, e faʻahoʻi mai terā mau taʻata i roto i te ʻēʻa parau tiʻa, e ʻere i te mea ʻōhie. Teie nei e au iāna e māʻiti faʻahou te taʻata, nō te arataʻi mai te taʻata. E rā nei, ʻoia tāna i māʻiti, te mea tāna ia e tiʻaturi ra, ʻo Etera ʻe ʻo Nehemia. Teie nei, te uiraʻa, nō Etera, ʻo Nehemia, e riro ānei mea ʻōhie atoʻa nō rāua, i mua paʻi i te faʻaotiraʻa, nō te aha, nō te mea, tē haere nei rāua, ʻere mea haere hōʻē vāhi, nohonoho ānei, fāriʻi maitaʻihia, ʻaore rā ʻaita e fifi, tē haere nei rāua i te hōʻē vāhi, terā te fifi. Teie nei, ʻaita rāua i ʻite ra te ʻohipa mau e tupu ra. Teie nei, e aha te ʻohipa tā Nehemia e rāua, mea, Etera i rave. ʻIa nehenehe paʻi e manuia, terā paʻi tonoraʻa tā te Atua e tono ra ia rāua e haere. E rā nei, pāpū noa. E hiʻo mai tātou te ʻāʻamu, te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra, e hiʻo atoʻa tātou, teie tonoraʻa, nā te Atua teie tonoraʻa ia Etera rāua Nehemia, nō te aha? Nō te mea ʻua ʻite te Atua te huru e vai ra, tō rāua huru mau. Nō reira i te parau tā tātou i te hora i te ʻāruʻa ra, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻumeraʻa rahi, tō ʻoutou huru, ʻaore rā tō rātou huru. E aha te huru, mea maitaʻi ānei, ʻaore rā mea ʻino. I roto i teie tonoraʻa, nā te Atua teie tonoraʻa. ʻE ʻua ʻite ʻōna ē teie nā taeaʻe toʻopiti atoʻa tāna e tono ra, ʻoia hoʻi ʻo Etera, ʻo tē riro ia e hiʻoraʻa, e tae noa atu ia Nehemia, nāna i māʻiti, ʻe ʻua pāpū i te Atua ē, e nehenehe teie nā taeaʻe toʻopiti atoʻa e hōroʻa i tāna parau i roto i teie nūnaʻa, tāna e tono ra ia Etera rāua ʻo Nehemia. Tono. E ʻere te vāhi, e ʻere te mea ʻōhie nō rāua. E ʻere roa atu te mea ʻōhie. E hia nō te mea nā te Atua e tono ra ia rāua ra, nā ʻō ra e tātou ia, ʻohipa ʻōhie noa, nō te mea nā te Atua noa e rave te mau ʻohipa atoʻa, ʻaita. ʻAita. ʻUa haere rāua nā mua roa nō te mea tē vai ra tō rāua tiʻaturiraʻa i te Atua, tē vai ra tō rāua manaʻo pūai i te raveraʻa i te tāviniraʻa tā te Atua e hōroʻa ra atu. I haere e rāua, e teie ʻohipa tā rāua e ʻāfaʻi ra, e aha teie ʻohipa tā rāua e ʻāfaʻi ra? ʻĀfaʻi ra rātou nō te maitaʻi, ʻia maitaʻi mai teie mau taʻata tā rātou e haere ra e ora i roto i te mau mea Iteraera, te fifi. Terā ia tā rāua e taʻitaʻi ra, nō reira, ʻua riro, nō reira ʻo rāua e riro ai e hiʻoraʻa. E hiʻoraʻa. E i roto i te arataʻiraʻa tā rāua e arataʻi ra, te reira mau te hinaʻaro o te Atua, nō te faʻaoraraʻa i teie nūnaʻa e vai ra i roto i teie fifi rahi. Te tahi mau manaʻo terā. E, māuruuru maitaʻi, e, māuruuru. E parau mau ā, i roto paʻi te huru o te oraraʻa tā Etera rāua ʻo Nehemia e haere mai. E ʻite ra tātou i ʻō nei, tē vai ra te pae o faʻatereraʻa te hau Roma, Roma ānei, mau ʻētene, ʻe tē vai ra te fifi i roto i te pupu taʻata o te Atua. E piti teie fifi i mua ia rāua. Teie nei, mai te peu paʻi ē ʻo Etera rāua ʻo Nehemia, nā taʻata teie tā te Atua e ʻite mai ra, nō te rave i terā, nō te faʻaoraraʻa i te tamariʻi Iteraera. E te mea pāpū ia, mai te peu ē, e paruparu atoʻa rāua, ʻaita tātou faʻahou. Rā nei? Teie nei, e aha paʻi te mea i faʻaitoito ia Etera rāua ʻo Nehemia, ʻia nehenehe rāua ʻia upoʻotiʻa i te mea, tā rāua e ʻore i terā, e tā te Atua e nehenehe, e au ia faʻaʻite ia rāua. Nō paʻi terā ʻōpuaraʻa tā te Atua e haere paʻi, ā? Nō te aha, nō te mea, tē ʻimi nei te mau ʻētene, tē ʻimi nei te pātireia o te fenua, te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻafifi te ʻōpuaraʻa. Ea, e patu te hiero o te Atua, e patu i te patu o Ierutarema, e faʻaʻāpī ia Ierutarema. E parau mau, ʻua oti te hiero i te patuhia. Tē toe nei rā te patu, ʻe te ʻoire o Ierutarema. Teie nei rāua tē ʻite mai, te fifi ra. ʻUa ʻite tātou ē, te taime ʻoia ʻo Turo i ʻiriti mai i te tamariʻi Iteraera mai Papuronia mai, tini iho rātou i te fāito 50000 mea taʻata. Te tuhaʻa mātāmua, te pupu mātāmua o te reira e te ʻāmui. E rā nei, i te otiraʻa te fare o te Atua, tē ʻitehia ra te hōʻē fifi, e te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua hinaʻaro rātou e haere i te hiero nō te haʻamori i te Atua, ʻaita e nehenehe e haere nō te mea tē faʻafifi ra. E rā nei, ʻo toe rātou i muri. ʻO toe rātou i muri i roto i tō rātou paruparu, fea te manaʻo, ea? E te faʻaroʻoraʻa o Nehemia teie mau parau, e fifi, e te ʻati tā te mau tamariʻi ʻĪteraʻera e fārerei ra, ʻaita te Pīpīria e parau ra ʻua ʻoaʻoa rāua, tē vai ra te peʻapeʻa, te māuiui. Teie nei, te uiraʻa, e aha paʻi te rāveʻa tā rāua e nehenehe e rave, nō te tauturu ia rāua i mua i te fifi, e hautū te hōʻē nō rāua atoʻa. Ia rāua ia topa i roto i te hōʻē vāhi, e nehenehe atoʻa ai rāua e fifi. Papi ere. Māuruuru nō te reira, māuruuru nō te mau manaʻo atoʻa. Nō reira, e taiʻo na tātou i roto i te Nehemia i te pene 4 ʻīrava 7, tae mai i te ʻīrava 23. I roto i te ʻīrava 7, tē parau ra, ʻite aʻera Tanaparata, e ʻo Topia, e tō Arapia, e te ʻāti Amona, e tō Atatota, ē ʻua patuhia te ʻāua i Ierutarema, e te huru oti ra te mau vāhi parari, riri roa aʻera rātou. E aha te ʻohipa i tupu, ʻāmui aʻera rātou atoʻa, e tiʻi mai e ʻaro ia Ierutarema, e ʻia ʻore taua ʻohipa ra. E aha te ʻohipa tā te parau ra te ʻīrava 9, ʻua pure ihora rā mātou i te Atua, e ʻua faʻataʻa i te feiā faʻehau, e te feiā i patu i te ruʻi e te ao, i te mataʻu hoʻi ia rātou. Teie te ʻohipa tā Ezera mā i rave, e ʻua pure rātou i te Atua nā mua roa, ʻia ʻore te ʻohipa ʻia tupu, ʻia nehenehe te Atua ʻia pāruru i te mau ʻenemi, ʻia ʻore e haere mai e ʻaro. I niʻa i tā rātou ʻohipa ra. Nō reira, i roto i te oraraʻa o Nehemia mā, nehenehe e parau ē, e ʻaito teie nō te faʻaroʻo. ʻUa rave rātou, hōʻē rima i niʻa i te mauhaʻa, hōʻē rima i niʻa i te ʻohipa, rave noa i te ruʻi e te ao, e tae atu i te mahana e oti ai te ʻohipa tā rātou i faʻaineine. Nō reira, ʻia haʻamāuruuruhia te Atua nō te reira mau mea tā rātou i rave. I roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō mai ra te tahi pae o Iuta: ʻUa rohirohi te feiā i hōpoi i te hōpoiʻa. E te rahi nei, te aha, te ʻauʻau. E ʻore i teie nei patu. Ā, te ara i tōna ora, te rahi nei te ʻauʻau, te au ʻore, e ʻore i teie nei patu, ʻore e nehenehe e patu, ʻaita hoʻi e patu. ʻAita rā te reira ʻohipa, ʻua oti taua patu ra i te patuhia e rātou, ʻaita te reira ʻohipa e mau nō te mea e Atua te arataʻi, nō reira e haʻamāuruuruhia te Atua nō te reira, nō te mea ʻua tauturu te Atua ia rātou, e aha ia te huru nō tātou i teie mahana. E ʻitehia te Atua, tauturu te Atua ia tātou, te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e hinaʻaro, nā tō tātou Fatu, nā tō tātou Atua e tauturu ia tātou, nō reira te mau manaʻo, nō te taime, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, te ere. E ʻite ra tātou i ʻō nei, nō te perofeta, nā perofeta e piti tā te Atua i māʻiti, e ʻere te mea ʻōhie nō rāua. Nō te arataʻiraʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Nō te aha, nō te mea, ʻua hiʻa te tamariʻi ʻĪteraʻera i raro aʻe te faʻanahoraʻa a te ariʻi ʻētene. E rā, e ʻua ono nō rātou i te rave te hara. ʻAita paʻi e fāriu i te Atua. E reira, nō Ezera rāua ʻo Nehemia, e ʻere te mea ʻōhie, e rā nei? E tē nā ʻō ra paʻi Te Mau Ariʻi 2 pene 13, i te ʻīrava, tē nā ʻō ra, tupu aʻera te riri o Iehova ia ʻĪteraʻera. E rā nei? Riri te Atua ia ʻĪteraʻera. Nō te mea, tē ʻite ra rātou te peu e ravehia ra e tō teie nei ao, e tē manaʻo ra rātou ē teie te faʻanahoraʻa, mai te ia. E rā nei, e hiʻo na tātou i te tamariʻi ʻĪteraʻera. E ʻere paʻi nō te mea mātāmua rātou a rave i terā peu. E ʻere te mea mātāmua rātou e fārerei i te fifi. Pāpū mai. E rā nei, i Ierutarema, ʻua rave rātou i te hara, e ʻua taparahihia hōʻē tuhaʻa o te tamariʻi ʻĪteraʻera e te ʻoʻe. E taparahihia rātou haʻapohe, e ʻua ʻāfaʻihia rātou faʻatītīhia i Papuronia. E ia rātou i te mau taime atoʻa, i mua i te mau haʻafifiraʻa, ʻati te mau pātireia, tē hiʻo nei rātou. Teie nei, nehenehe ānei e parau ē te fifi, te mau tāmataraʻa i terā tau o te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, e ʻere te mea ʻōhie. Rā nei, nō reira atoʻa paʻi ia te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i te mau taime e fifi, nō te aha, nō te mea, tae roa atu i tō rātou mau arataʻi. ʻO rātou teie e ʻume nei te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto te hara. Nō te mea, ʻo rātou iho te hara rātou, ʻē? Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo i tō tā tātou tuatāpaparaʻa, tē nā ʻō ra, taʻa ʻē aʻe i tā tātou ʻite i te mahana. E ʻatiraʻa pūai mau iho ā tō Etera e ʻo Nehemia. Te rahiraʻa haʻapaeraʻa māʻa e te mau pure pāpaʻihia i roto i taua mau puta ra e Etera e Nehemia, ʻua hau i tā te Pīpīria e parau ra nō te tahi mau faʻatere rarahi. Hiʻo na tātou i ʻō nei, hōʻē noa rāveʻa tā teie nā tō tātou Etera rāua ʻo Nehemia e ʻoi rave, i roto i te mea tā tātou ʻite ra, te haʻapaeraʻa māʻa. E aha te manaʻo, Noel? Tē ʻite ra tātou te mau fifi atoʻa e fārereihia ra e te tamariʻi ʻĪteraʻera. Tē ʻite ra tātou, e ʻere te mea ʻōhie nō nā tāvini toʻopiti atoʻa, ʻo tā te Atua e tono ra nō te haere e faʻatītīʻaifaro i teie mau fifi tā rātou e fārerei ra i roto i te parau tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E ʻere mea fifi. I roto i te parau tā ʻoe e parau ra, e aha te ʻohipa tei roaʻa mai i roto i nā tāvini toʻopiti atoʻa, maoti rā te haʻapaeraʻa māʻa, nā te teiaraʻa rātou i roto i te pure. Nā te teie te haʻapaeraʻa ia i te māʻa, e te aniraʻa i te Atua i te tauturu ā, nō te mea tei roto rātou, ʻo rāua i mua i teie nei mau nūnaʻa ʻĪteraʻera, tei fārerei ra i te fifi. ʻEre? I roto i tō rāua tiʻaraʻa arataʻi, feiā arataʻi i te nūnaʻa, e mea tītauhia ia nā roto ia rāua nō te haereraʻa e tātara i te mau fifi atoʻa. Nō reira, te reira te ʻohipa tā te hōʻē arataʻi e rave i roto i tōna oraraʻa tāviniraʻa, maoti rā, te tātararaʻa ia te mau fifi e tupu ra i terā vāhi e terā vāhi, nō tātou atoʻa i teie mahana. Nō te mea te parau, nā ʻoe ia tātou e te ʻohipa e fārereihia ra, nō tātou atoʻa i teie mahana. ʻAita atoʻa i taui roa te huru o te oraraʻa o teie mahana, e i te mau ʻohipa e tupu ra i ʻĪteraʻera i te mātāmua. Nehenehe tātou e parau, ʻo tātou atoʻa, ʻo ʻĪteraʻera atoʻa tātou teie e fārerei nei te mau fifi i teie mahana. E aha rā te huru, tō tātou huru i teie mahana, i roto i te parau o te arataʻiraʻa? Tē arataʻi ānei rā tātou i te arataʻiraʻa ʻia au i te hinaʻaro o te Atua, ʻaore rā tē rave ānei rā tātou i te mau faʻanahoraʻa ʻia au i tō tātou hinaʻaro? Nō reira te Atua, ʻua māʻiti te Atua i te mau, i te ʻētene, te hōʻē taʻata nō te haere mai e faʻatere. Nō te aha paʻi ʻaita ʻōna i māʻiti noa i roto ia rātou iho? E nō te mea ʻaita tō roto iho ia rātou iho e faʻaroʻo ra i te parau. Haere atu ra ʻōna i roto i te ʻētene, e nā te hōʻē i roto i te ʻētene haere mai e haʻapiʻi i te feiā i roto. ʻUa nehenehe nō tātou atoʻa i teie mahana. Teie e parauparauhia ra i ʻō nei. E faʻahiʻo noa mai nō rātou terā parau. Teie mahana, nō vai terā parau? E ʻere ānei nō tātou? E aha tō tātou huru i roto i tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana? E uiui tō tātou, e aha tō tātou huru. Ā? Maitaʻi ānei, ʻaore rā ʻino ānei? Faʻatereraʻa ʻāfaro ānei tā ʻoe e faʻatere ra, ʻaore rā ʻaita? ʻIa hiʻo noa tātou i ʻō ra, nō rātou ia teie parau. Teie rā mahana nō tātou, teie parau e faʻahiʻohia mai ra i niʻa ia tātou. E aha te huru nō tātou, i roto i tō tātou mau tiʻaraʻa, e arataʻi i te ʻohipa nā te Atua i teie mahana? Nō te mea, tei roto tātou i te hōʻē nūnaʻa atoʻa tātou. E aha te huru tō tātou nūnaʻa atoʻa i teie mahana? Terā, e nūnaʻa ʻĪteraʻera terā. Teie mahana, e nūnaʻa māʻohi teie, tītauhia ra ia tātou, e aha rā te huru tā tātou arataʻiraʻa, ʻua riro mau ānei tātou e mau tāvini e auraro i te hinaʻaro o te Atua, nō te faʻatere maitaʻiraʻa i tōna nūnaʻa, ʻaore rā ʻaita? Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, Sister Noel. E hiʻo noa paʻi tātou i ʻō nei. E maha ʻāvaʻe tō Nehemia tīaʻiraʻa te hōʻē pāhonoraʻa. E ʻua rave ʻoia i te haʻapaeraʻa māʻa, te pure, ʻia nehenehe te hōʻē pāhonoraʻa pāpū, te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, nō te nūnaʻa tamariʻi ʻĪteraʻera. Tē ʻite ra ʻōna te peu, tē ʻite ra ʻōna te mau mea, nāhea e parau nei, nehenehe e parau ē te mau faʻahaparaʻa, faʻaʻoʻoraʻa nei. Nō te mea tē vai ra te mau feiā tiʻaraʻa teitei i roto i te nūnaʻa, nā rātou e arataʻi ra. E rā nei, te mau taʻata i roto i te ʻino, mā te haʻapāpū ia rātou ē, terā taʻata ïa, tāna taʻata. ʻEiaha ʻoutou e tiʻaturi ia rāua. Nō te mea te ʻōpuaraʻa tā rāua e ʻāfaʻi mai ra, nō te paturaʻa. E rā nei, eʻita e oti. Eʻita teie patu e oti, eʻita ʻo Ierutarema e oti faʻahou. E rā nei, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē vai nei paʻi tā rātou pariraʻa, ʻia nehenehe paʻi ʻia haʻaparuparu te tiʻaturiraʻa o Nehemia rāua Etera. E rā nei, maha ʻāvaʻe tō rāua tīaʻiraʻa, i roto i te haʻapaeraʻa māʻa e te pure i te Atua, e aha paʻi tā te Atua pāhonoraʻa, ʻaore e aha tā te Atua faʻaotiraʻa paʻi, ʻere? ʻO reira e haʻamāuruuruhia te, nō te mea parau mau terā parau, nō tātou te parau i teie mahana, nō te mea, terā rā te uiraʻa ïa i teie mahana, tei hea pae tātou i teie mahana? Tei terā pae ʻino taua mau feiā tā tātou e tiʻa tuatāpapa ra i teie mahana, ʻaore rā tei te pae maitaʻi. Mai te peu tei te pae maitaʻi tā rātou i ʻohipa mai muri mai, e peʻe ïa tātou i te reira. ʻO reira, haʻamāuruuruhia te reira mau manaʻo, nō reira, i roto paʻi i te ʻohipa i ravehia e teie mau taʻata, haʻapae Nehemia mai te māʻa. E ʻere te haʻapaeraʻa i te māʻa nō te tahi tumu ʻore. Nō te hōʻē ʻohipa e nehenehe e tupu i haʻapae ai te māʻa, i pure ai i te Atua i te mau taime atoʻa. E ʻaita te Atua e faʻaʻere noa aʻe ia rātou i te maitaʻi, ʻua tauturu te Atua ia rātou i tō rātou oraraʻa. ʻAita hōʻē ʻohipa tā te Atua i tei tauturu. E te parau ra te parau a te Atua i roto i tā Nehemia mau pāpaʻiraʻa ē, ʻua tauturu te Atua ia rātou, ʻaita te Atua e faʻaʻere noa aʻe, hōʻē noa aʻe mea ia rātou. ʻO reira, i te taime i taiʻo-faʻahou-hia te puta ture, e te parau ra Nehemia, haere rā ʻoutou e ʻamu i te māʻa, e inu i te pape, e oti hāpono te tahi, te toeʻa, te tahi pae, nā te feiā e ʻere ra. ʻEiaha ʻoutou e haʻapaʻo noa ia ʻoutou iho, te feiā atoʻa ra, te feiā e ʻere ra, hāpono atoʻa nā rātou atoʻa. E nā reira atoʻa ïa tātou i teie mahana, mai te peu ē tē ʻere ra te tahi pae, tā tātou atoʻa e tauturu ia rātou. ʻO reira atoʻa paʻi te parau tā Nehemia e pāpaʻi i roto i te pene 12 ʻīrava 8. Te parau ra ē, ʻua haere anaʻe atu ra te taʻata atoʻa e ʻamu, e inu hoʻi, e aha te ʻohipa i te mea, e hāpono hoʻi i te tahi vāhi, i te tahi vāhi, i tei ʻere ra. E ʻoaʻoa hoʻi, e ʻoaʻoa hua hoʻi rātou, nō te mea, ʻua ʻite rātou i te parau i pāpaʻihia, i parauhia mai ia rātou ra. Voilà, terā ïa te mea tā Nehemia e pāparau ia rātou, ʻeiaha ʻoutou e haʻafifi, ʻua fifi ʻoutou, tā te ʻohipa e au i rave, haʻapaeraʻa i te māʻa, i pure i te Atua, e nehenehe tātou e manuhia i roto i tō tātou oraraʻa. Mai te ʻohipa atoʻa ïa tā Ietu i parau i tāna mau pipi. Te parau ra te taʻata i tāna, nō tāna tamaiti, hopeʻa ʻore, tei hiʻa i te pape e te auahi. Parau nei, hōpoi na vau i tāʻu tamaiti i tā ʻoe mau pipi ra, ʻaita i ora ia rātou. Parau ra Ietu ē, e aha paʻi te reira faito tōʻu maoro i rotopū ia ʻoutou. E hōpoi mai ʻoe iāʻu nei, hōpoihia atu ia Ietu ra. E te haere ʻōmoe mai nei te mau pipi, te ui ra ē, e nō te aha paʻi teie temoni ʻaita i haere ia mātou i rāpae? Te parau ra Ietu ē, nō te mea ʻaita tō ʻoutou e faʻaroʻo. ʻAhani e faʻaroʻo tō ʻoutou mai te hōʻē huero tīnapi, nehenehe ʻoutou e parau i te mouʻa, haere i te miti. Mai te reira atoʻa ïa teie. Nō te mea rā, ʻaita e faʻaroʻo e huerohia atu ra, te reira ïa te fifi. Nō reira ïa, e au e haʻamāuruuruhia te Atua, hōroʻa mai te Atua i te tatararaʻa, te tahi mau parau nā tātou, ʻia māramarama tātou i tō te Atua hinaʻaro, nehenehe tātou e peʻe i te Atua i te mau taime atoʻa, i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru, te reira noa te tahi mau manaʻo nō teie hora. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, te ʻere, e toe nei ïa te tahi mau miniti nō tātou, e faʻahope tātou i te tuhaʻa. Tē vai ra hōʻē manaʻo tāʻu hinaʻaro e taiʻo mai, tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te pae nei, tē nā ʻō ra: I roto i te tauiraʻa o te au ʻia tupu i teie mahana, e au e mau taʻata mai iā Etera e ʻo Nehemia, ʻo tei ʻore e rave māmā noa i te parau o te hara. E mau taʻata ʻo tei ʻore e ʻōtohe nō te tahoʻoraʻa, nō te pāruru i te haʻamanaʻo i te hanahana o te Atua. ʻO rātou ʻo tei amo i te reira hopoiʻa, e ʻore roa rātou e mirimiri i te hara. E ʻore rātou e tāpoʻi iāna i te pereue o te hōʻē rā aroha haʻavarevare. Parau teie nō te faʻatere haʻapaʻo maitaʻi. Nē? ʻAita terā mea, ʻaita e peʻapeʻa. Nō te aha? Nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te Pīpīria, ʻaita tātou i ʻite i te Atua e parau, ʻaita e peʻapeʻa. Te Atua, ʻē, ʻaore rā, ʻaita. E ora, ʻaore rā e pohe. Terā ïa ʻo Nehemia rāua. Tē nā ʻō ra, ʻua taiʻo Etera i te mau parau Pīpīria. E ʻo terā te parau tāna e tuʻu noa e tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻIa nehenehe rātou ʻia faʻaroʻo, ʻia māramarama, e ʻia fāriʻi. ʻAita ʻo Etera rāua ʻo Nehemia nā te hiti, ʻaita, mea haere ʻāfaro. Nō te aha? Nō te mea, ʻua tiʻaturi rāua te parau a te Atua, ʻoia anaʻe te hōʻē noa te rāveʻa nō te tauturu, manaʻo papi, mea noa atu. Atu i te manaʻo ra, mai te mea e tē nā ʻō ra te mau parau atoʻa, ʻaita rāua i hahi, ʻua haere rāua. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai ʻō, te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai ʻō nei, maoti rā, ʻaita rāua i rave i tō rāua hinaʻaro. E tō rāua mau manaʻo nō te faʻatupu i roto i te pupu taʻata. ʻAita. Terā rā rāua, nā roto i te hinaʻaro o te Atua, e te hinaʻaro o te Atua tā rāua i faʻatupu i roto i teie tere tō rāua e fārerei i te mau feiā i roto i te fifi. Nō reira te parau hoʻi ʻoe ʻāraʻuaʻe, ʻaita terā pēneiaʻe, ʻaita. Tā te Atua, e ora, ʻaore e pohe. Faʻaroʻo ʻoe i te parau, ʻaore ʻaita ʻoe faʻaroʻo i te parau. Terā tā te Atua, e ʻua tono ʻōna i tāna mau tāvini, nō te faʻaʻiteraʻa i teie mau parau, tāna hinaʻaro ra, e mea faʻaʻite pāpū, ʻia rave ʻoutou i terā, e pohe. ʻIa rave ʻoutou i teie, e ora. Nō reira, ʻōna hinaʻaro ē, terā e parau tā tātou i ʻite noa ra e parau nā ʻōna ē, ʻia here mai te hōʻē taʻata, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. E teie te parau, ʻa faʻahia ra e Etera e ʻo Nehemia. Rāua tei tonohia i roto i teie nūnaʻa taʻata, nō te mea te nūnaʻa taʻata, tei roto rātou i te fifi. Tei roto rātou i te hōʻē, nāhea e parau, nā hōʻē ʻōpōpō ra i te faʻaʻohu noa ra ia rātou i roto. ʻUa tuʻuhia teie nā taʻata i te ʻōpiti, ʻia nehenehe nā roto ia rāua, tātara mai i teie mau feiā, i roto i te mau fifi, i roto i te mau hapa atoʻa, i roto i te mau hara atoʻa, tā rātou e hara ra i te mau mahana atoʻa. E terā te hinaʻaro o te Atua ia tātou te taʻata, tae roa mai i teie mahana. Hinaʻaro ra te Atua ē, ʻia faʻaroʻo tātou nā mua roa i tōna reo. ʻIa faʻaroʻo tātou nā mua roa i tāna parau. Te reira e te tahi manaʻo atu, tā hinaʻaro ra e paraparau, i te riro atu ai tātou e arataʻi, e riro e hiʻoraʻa maitaʻi, nō te ʻĒtārētia. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, e te Noel, māuruuru te Iere, nō niʻa i te mau manaʻo faʻaʻohipa, tā ʻoe i tuʻu mai, nō tā tātou tuatāpaparaʻa, teie mahana nei, nō niʻa i te tuhaʻa mātāmua o tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, nō teie mahana nei. Nō reira, te vāhi tā tātou pāhono e tāpeʻa mai, ʻua riro paʻi teie mau ʻaito, e faʻaitoito ia tātou i teie mahana. Tātou te mau feiā e arataʻi atoʻa ra, te nūnaʻa taʻata o te Atua i teie mahana. E rā nei? Mai te peu e arataʻi tātou i te nūnaʻa o te Atua, i niʻa i te parau tiʻa, tā te Atua i hōroʻa mai, ʻua ʻite ia tātou te vera te maitaʻi, i te pae. Mai te peu e arataʻi tātou te tamariʻi, te nūnaʻa, i niʻa i te parau tiʻa ʻore, ʻua ʻite ia tātou e aha te mea e tīaʻi mai ra. E rā nei? Te Atua, ʻaita ʻōna e haere e piti pae, ʻaita. Mea haere ʻāfaro ʻōna. E ʻere maha ʻēʻa, e ʻere piti ʻēʻa, hōʻē nā ʻēʻa tā te Atua hōroʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi, tā tātou mau ʻāparauraʻa, nō te i teie nei. Māuruuru. Nō reira, nā te Atua ia tauturu mai, ʻo tātou e faʻaroʻo mai ra, i tā tātou mau ʻāparauraʻa, nō niʻa i te tuhaʻa mātāmua o tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, nō teie mahana, nō reira nā te Atua ia tātou e tauturu mai, e rā nei, e nāna e faʻaitoito mai ia tātou i roto, tā tātou mea e tiʻaturi ra, e arataʻi te Atua ia tātou, mai te peu e tīaʻi tātou i te Atua ra, i roto i te maitaʻi, ʻia ora te nūnaʻa, e ʻia ora tātou, e rā nei. Nō reira tā tātou teie tuatāpaparaʻa, nō reira, e faʻaoti ra. E ani tātou i tātou te Iere, nāna ia faʻaoti mai tō tātou pure. Nā reira, faʻaea noa i tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Tō mātou Metua maitaʻi, moʻa here i te aoraʻi, Iehova, māuruuru nō tō ʻoe maitaʻi. Tā ʻoe e tiʻa ra ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa. E tā ʻoe e arataʻi ra mai ia mātou i roto i teie fare. ʻIa roaʻa i te tāmarū, e ʻia nehenehe mātou e tāuʻaparau nō tā ʻoe parau tā mātou i tuatāpapa iho nei. Mai te hora mātou i haʻamata mai e tae mai te hora faʻaotiraʻa. Tē haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoe tō mātou Fatu, nō te tautururaʻa ia mātou i niʻa i te mau ʻohipa atoʻa, te mau parau atoʻa tā mātou i paraparau. Nō niʻa ia i te parau o teie nau ʻaito, tā ʻoe i māʻiti, ʻo Etera e ʻo Nehemia. Maori rā, ʻua rave ʻoe i te mau taʻata, nō te arataʻi i tā ʻoe ʻohipa i roto i tō rātou oraraʻa i mūtaʻa iho ra, ʻia ʻite atoʻa mātou ē, e peʻe atoʻa mātou i te reira faʻanahoraʻa. ʻO reira tō mātou Atua, māuruuru nō tā ʻoe tauturu ia mātou. Māuruuru atoʻa nō tō feiā haʻapaʻo pitopito, tei haʻapaʻo mai tā mātou, tei tāvirihia te ʻohipa, i roto i te mea tā rātou i faʻaineine mai, nō roto i tā ʻoe rātio i Papeʻete. Tauturu ia rātou pāʻātoʻa tei ʻāmui mai i teie mahana. Tauturu ia mātou pāʻātoʻa i roto i tō mātou oraraʻa. E faʻaitoito ā ia mātou, ʻia itoito ā mātou i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, ʻia māramarama mātou i tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia haʻaputu atoʻa mātou i tā ʻoe parau i tō mātou ʻāʻau. Mai tā Tāvita e parau ra i te Taramo 119, ʻīrava 11, tē parau ra ē, ʻua haʻaputu vau i tā ʻoe parau i tōʻu ʻāʻau, ʻia ʻore vau ʻia harahia ia ʻoe. Māuruuru rā tō mātou Atua, nō te mea ʻua tauturu ʻoe ia mātou, e ʻua faʻaitoito ʻoe ia mātou i tō mātou oraraʻa, tae mātou i te hora e faʻaoti ai mātou, e muri aʻe tā mātou pūpūraʻa atu i mua ia ʻoe. Faʻahoʻi ia mātou i tō mātou mau tiʻahapa mā te maitaʻi, ʻia peʻehia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia pāruruhia mātou i te ʻēʻa tiʻa, ʻa mātou e haere tae atu ia mātou i tō mātou mau ʻutuāfare mā te maitaʻi. ʻO reira tō mātou Atua, teie tō mātou mau hinaʻaro, pure atu ia mātou ia ʻoe. Fāriʻi i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i te iʻoa o Ietu pure atu ia mātou ia ʻoe, mā te arataʻihia ra, mā te Vārua Maitaʻi, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene.